अरे तमारी औलाद होन की रे, मारी जांग में डंडो घुसेड़ दियो। दाई, दाई, सुबह सरपंच के चलांगे, चलो। क्यों रे, कहने की तो अच्छा, मारा खेत में पाइपलाइन खोदबा की, क्यों खोद रहे तू यहाँ से? देख, पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा, मारे पानी फेरना में बेला पड़े। छोरा, बेला पड़े तो कई मारा माथे, नी खोदबा दूं मैं पाइपलाइन। देख, पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा, थार से बने जो कर ले। देख सुन, ज्यादा माथा मत चढ़े, एक ही लट में यहीं आड़ो कर दूंगा, नी तो। एक लट में मारे आड़ो करे तो ले मार के बता। ओरे तमारी औलाद होन की, अभी कना काय से लड़ पड़े और अबार खेती इनकी जमीन बांट के दी और फिर लड़ पड़े। जाके देखूं माथो नी फोड़ ले तो। क्यों रे, तू कई मारे हल्का में ले रह्यो? एक ही लट में सारी तो ना। अरे छोरा, के मारे हो गए, हो गए? अरे दाई जी, आज छोड़ दो, एक ही लट में आड़ो कर दूंगा, छोड़ो। अरे क्यों मार रियो है? अरे दाई जी, मारा खेत में पाइपलाइन खोद रियो, मैं नी खोदने दूं एके। अरे तो खोद लेने दे एके पाइपलाइन, कई थारो खेत दुबलो थोड़ी हो जाएगो। अरे दाई जी, मैं एके आज मारा खेत में पाइपलाइन खोदने दूं ना कल खोदने दूं, और खोदबा आयो तो एके एक ही लट में यहीं आड़ो कर दूंगा खेत में। दाई जी, पाइपलाइन तो आज खोद के रूंगा, मारे पानी फेरना में बेला पड़े। तू खोद के बता आज। देख, दिमाग मत खराब करे मारो, समझा रहो थारे। दाई जी, तम भी आके समझा दो, मैं एक ही लट में खोपड़ो रंग दूंगा खून से। अरे लड़ो मती रे, लड़ो मती। मैंने तो सोची थी, मारे जीते जीते मारी जमीन बांट दूं मैं, पर तम मारे सामने लड़के मर जाओगा। मारे जमीन ही नी बांटनी थी, जमीन बांट के गलती कर दी मैंने। देखो दाई जी, जमीन तो बंटनी थी, आज नी तो कल तम मर जाता तो के बाद बंटती, पर एके तो मैं पाइपलाइन नी खोदबा दूं, भले कई भी हो जाए। देख बड़ा भैया, थारे प्यार से समझा रहे, वहाँ खोद लेने पाइपलाइन यार। देख हाथी, थारे मैं अच्छी तरीका से समझा रहो हूँ, मैं नी खोदबा दूं थारे पाइपलाइन, और ज्यादा करिए थारे समझा दी मैंने पहले भी, एक ही लट में आड़ो कर दूं। मतलब थारे मैं प्यार से समझाऊं तो समझ नी रह्यो, पाइपलाइन मैं आज ही खोदूंगा। थारी तो तू ऐसे नी माने, हो नी एक ही। अरे, छोरे छोरोन, मार में लट मार दियो रे। अरे बाप रे। अरे थारी, तूने दाजी में लट मार दियो। दाजी खड़ा जाओ, खड़ा। दाजी, लगी इतनी? अरे कई नी लगी रे, तो मारो खोपड़ो सन कर दियो। तमारी जैसी औलाद होन से तो बेऔलाद ही होना अच्छो तुम्हारे। अरे राम। क्यों रे, तूने मां दाजी लट मारे थारी तरह? पूरी औलाद होन तम दो, तम मारे मारने पे तुली है। वो एक आध दो बीघा बची वा भी तम ही छुड़ावा, मुझे ऐसे लग रही है। अरे राम। ओ थारी, दाजी में लग गई। अरे थारी, तूने तो दाजी के दे ली रे। थारी तो रे। क्यों तूने मारे मारियो? क्यों खोदा खेत में पाइपलाइन, खोदा तू? थारी रे। अरे कई मरवा कई रे? खोदा उठा, खोदा। छोड़ो। सुबह सरपंच कन चल जाओ। चलो। हाँ। हाँ। थार तो एक ही लट में आड़ो कर दूंगा। हाँ। थारी रे। अरे चुप, चुप, लड़ो मती। चलो सुबह सरपंच कन चलो। दाजी, आज मोए के। सरपंच कन न्याव करम में चल। दाजी, आज छोड़ दो एक बार। लड़ो मती, दोई के एक-एक बीघा जमीन भी नी दूंगा मैं। चलो ना, चल, चल ना। दाजी, छोड़ दो, आज एके निपटा दूंगा। चल, चल। सुबह चलो सरपंच का, हाँ, सुबह सरपंच का चलो। चलो, पर पाइपलाइन नी खोदबा दूं। पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा। लड़ने जाओ। अरे। पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा, पावड़ा। हाँ, चलो। हाँ, हाँ, चलो सुबह सरपंच के चलो, भाई, न्याय करो। ओए, ओए। चलो, चलो। ओए, ओए, चलो। जमीन कई खोदो, ना मार को न्याय कराएंगे, चल सुबह। हाँ, छाती मार को तो। अबे डंडो घुसेड़ दूंगा, अबे डंडो। लड़ो नी, तो एक-एक बीघा जमीन भी। अरे तमारी औलाद होन की रे, मारी जांग में डंडो घुसेड़ दियो। दाई, दाई, सुबह सरपंच के चलांगे, चलो। अरे थार से की नी मैंने, थारी कुटी नशा ले जाएगी। थारे भरोसो है कि नी थारा सरपंच पे यार? थोड़ो भरोसो तो कर। पाइपलाइन नी खोदबा दूं। पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा। अरे नी खोदबा दूं, भले आज सरपंच कन चल, चल। चल सरपंच कन भले। अरे, चुपचाप रहो, चलो सरपंच कने। तो मैं खोदूंगा। चुप रहो। चलो। पाइपलाइन तो मैं खोदूंगा। अरे हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। अरे तू फोन रख। क्यों रे, कई होगो? अरे सरपंच साहब, मैं बताऊं तुम्हारे, दो औलाद काय से लड़ रही है। यो है नी, इनका खेत में पाइपलाइन खोद रियो और यो खोदबा दे रियो नी इनके। अरे खोद लेन दे नी, कई होगो, भाई तो थारो है नी कि दूसरा को भाई है वो। अरे सरपंच साहब, मैं नी खोदबा दूं, पिछली बार भी है नी, मारी मेर उबेर दी थी। अरे तम भी कहो नी, 4 अंगुल मेर का सारे लड़ो रे। अरे सरपंच साहब, तम तो इन दोई को न्याव कर दो, इनके दोई के बचाने के चक्कर में कल मैं माथा में लग गई थी। क्यों रे, तम दोई की लड़ाई में इनके कैसे दे पाड़ी तमने माथा में? अरे तो सरपंच साहब, हुयो यूं थो, कल हम दो भाई की लड़ाई चल रही थी और यूं असो नी, बांस को लट थो मारा हाथ में, तो मैं मा भाई के यूं मार रह्यो थो, इन्हें कई लट करके यूं। अरे बाप रे, आज फिर दाजी में लट की लग गई। अरे बाप रे, डंडा की दे पाड़ी रे। अरे थारी औलाद की, तूने थारा दाजी में लट की दे पाड़ी। अरे सरपंच साहब, मैं तुम्हारे बता रह्यो थो। अरे बाप रे, आज फिर दाजी लट की मार दी। बाप रे, इनने तो आज फिर डंडा की दे पाड़ी। अरे, क्यों हो, तुम्हारे ज्यादा कमती तो नहीं लग गई? सरपंच साहब, तम तो असो करो, मारी जितनी जमीन है नी, सब तम रख लीजो, इन छोरा होन के दीजो मती, तो लड़ मरेगा। हाउ, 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 हाउ।